Kay pachapi charipanchik ñukanchik llaktamanta mashikunata. Imashinami kan mashi Segundo Fueres, nachu? Ari, kay imashinami kan Yambiro llaktamantami chayamushpa kan. Paypa llamkaykuna shuk hatun ruraykuna kan, nachu? Chaykunata rimarinkapak shinaka kay pachapi mashi Segundo, alli shamushka kapay nipanchik kay Ilumán uyachik anta ukupi pakta rimarishpa kanakunkapak, mashi. Alli puncha. Alli punlla mashi, yupaychani kayman minkachiwashkamanta. Kunan Yambiro llaktamanta shamukupani, Segundo Fueres kapani, audiovisual nishkakunata rurashpa shamupashkani kay watakunapi. Sumak pacha kapan mashi, shinaka ashakuta riksinkapak kikinta, nachu? Rimarishun imashinata kay munaykuna wacharishka kan, nachu? Kay tema audiovisual, videos nishpa ninchik ashtawankarin, chaykunata rurashpa katinkapaka, mashi. Punta puntamantapacha ñukanchik hatukukuna, ñuka mama, ñawpa rimaykunata ñukanchik tullpa sikipi tiyanakushpa willashka, nachu? Willachishka ñukanchik kawsaypa, ñukanchik imashami na allikunata rurashpaka na purina kanchik nishpayman, nachu? Yachachinkapa shinakunata rimarin kashka. Chay hawamantami ñukaka rurankapa munashkani kamukunata, shuyushtapash shuyukushkani, shinashpa ña kay ruraykunatapash ña video, peliculata rurankapa munashkani punta wamralla kashkamantapacha. Ñuka uchilla wawaku kashkamantapacha, ñukanchik wakcha wasipika na charin karkanchik televisión, electricidad ninchik, nachu? Michata na charin karkanchik, chayka na charin karkanchik ñuka wawa kakpika televisión. Escuelapimi chayra rikurkani televisionta y chaypi ñuka wawa yuyaywanka imashata chay televisión caja ukumanka washuy usharin y chayta tapurin kariani. Chaymantami kunankamanka ña peliculakunata rurashpa shamukuni. Y ñukanchik mamakunapa yachaykunamanta, ñukanchik hatukukunapa shimikunamanta, rimaykunamanta rurashpa shamukushkani kay watakunapi. Shinallata kay Puka Urpi shina wacharin, nachu? Ñuka mama ña chinkarishka kapan tawka watakuna washa, ñuka taytapash illapan. Chayka ñukapaka ninan mutsurishka rikuripan paykunapa shimi, paykunapa yachaykunata kay audiovisualpi rikuchina. Paykunapa imashalayapash chaypika paykunapa shimi kawsakura katichun, nachu? Ñawpaman shinallata shuk shuk karu llaktakunapipash paykunapa shimi uyarishka kachun. Chaymi shuk Puka Urpi nishka peliculata kunan rurashkanchik ñawpa rimaykunamanta. Kay kunan chishi tuta 7 de la noche rikuchikrinchik kay Otavalo Hospital ñawpapi, Casa de Artes Cocha Escena nishka chay kuskakupi. Shinapash kay yuyaykunata imasha ninakunchik, nachu? Ñukanchik punta taytakuna, mamakuna riksichishka yuyaykunata kunanka ña rikushpa kankapa, nachu? Shinapash kay ruraykunata paktachinkapaka kikinka imapash yachakuna wasikunaman chayashkankichu kay tema audiovisualta llamkashpa katinkapaka, mashi? Ari. Ñuka wamra kashpa 2007 shinapillata shuk peliculata ña rurashkarkani. Ya. Manllay peliculata, shinallata de 1 hora y 20 más o menos karka. Chaypika nima nimata na yacharkani kay audiovisualmanta, cinemanta nima nimata na yachashpa yanka shinalla rurarkani. Y waklli llukshirka, nachu? Shinapash chaypa kipa ñuka ña yachakukurkani universidadpi, contabilidad yachakukurkani. Shinapimi chay película waklli rurashkawan Otavalopi alquilarkani Coliseo Republicata estrenota rurankapa. Chayllapita yarini 400 dolarespa alquilachiwarka. Ñukaka ashta chay tukuylla Coliseo gente huntashpaka 50 centavos, 50 centavos mañashpaka ña paktashpa yallipash hapirinkacha yarkani. Shinapash chay punllaka na chayamurka. Ishkay funcionta rurarkani. Primerapika na chayamurka, katipi chayra ña casi horas yallipimi chayamurka 20kuna. Chay 20kuna shamushkapimi shuk shamushka karka ña cineta rurakuk Joshi Espinosa, riksipankichik kay Otavalomanta. Paymi riksichirka Quitopi shuk universidad tiyanmi estudiankapa, yachakunkapa kay hawamanta nishpa. Chaypi shina ña yachakukukpi ña yalli kipalla watakunapi payllata ña riksichirka, shuk beca llukshikurka, chaypi yachakunkapa rirkani Quitopi, INCINE nishkapi, chaypi yachakushpa, kunanka ña yachakushpa katikuni, ña rurashpapash ña. Ari, sumakmi kan, nachu? Tukuylla munaykunataka ña de manera técnica ninchikmanllari, nachu? Chaykunapash pakta makipura kan, nachu? Ari, ñukanchik munaykunapash, shina ashta de manera técnica yachashpapash, ña ashtawan sinchi yachashpa katinkapa kay ruraykunata. Shinaka rimarinakunchik, ña kay punllapika, kay película ninchik, kay sumak rikunakuna, kay imashinami kan, Puka Urpi ninchik, nachu? Chayka imashinata wacharishka kan, imamanta rimayta kanka mashi, ashata yuyaypi charinkapa. Ari, punta rimaykunapi, nachu, tawka cuento ninchik, nachu, ñukanchikman rimashka, imashti, ukucha mashamanta, ima chusalongo, chificha. Kay Puka Urpimi kan kashka nin, haykata nisha. Shuk ishkay kusa warmikuna tiyan kashka nin. Shuk punllaka warmiku wañushka nin. Chayka kusakuka llakilla sakirishka nin, punllakuna shina warmita ninanta llakishpa nimasha na rurashpa tsala tsalaku tukukushka nin. Punllakuna llukshin kashka nin chakraman hallmankapa, pampa rurayta rurankapa, nachu? Shinapimi shuk urpiku rikurin kashka nin. Shina pampapi purikuk, shina tulakpi allpamanta kuykakuna llukshishkataka urpikuka ninanta hapin kashka nin, apashpa rin kashka nin. Shinashpa ña shuk punllaka wasiman chayakpika, ña mikunaka ña yanushkalla shuyakun kashka nin, kunuklla, ashta ninanta ashta aychakuna menudo juntashka caldo shuyan kashka nin. Pita yanushka yashpaka, yarjaymantaka mikunlla kashka nin. Shinallatak kati punllapa ña kutin llukshikpika, chuklluta ashta urpika ninanta mikukuk kashka nin. Shinashpa ña kutin chishiman wasiman tikrakpika, chukllu yanushka shuyan kashka nin. Shinapimi ña shuk punllaka pita shina yanukuwan yashpa pakakushpa, ña tutamantaka mashti llamkankapa llukshikushnalla kashpalla pakakushpa, pi wasiman yaykukta rikunkapa pakallaku shuyashpa rikukpika, punlla, tukuylla punlla shuyakukpipish pipash na yaykukllapita, ña kutin ña wasimantaka kushni llukshi rikurishka nin. Rikurikpika, pita haykata na rikukta yaykuwan yashpaka, alilla chapankapak rikpika, utukukuta, pirka utukukuta chapakpika, tullpa sikipika juyaylla juyaylla ñawi puka puka ñawikuna, kinsa warmi puka puka ñawikunawan warmikuna, urpi cuerpowan warmikuna, ñawika gente ñawiwan shinakuna yanunakushka nin. Chaymanta ñawpa rimay. Chaypimi, chay rimaypimi inspiración nishnachu, chay rimaywan, chay rimay hawamantami kay películata rurashkanchik. Kay Puka Urpika kan shuk uchilla kuytsaku, 5 watata chariku, ciudadpi mamawan kawsakurka. Mama wañukpika, paypa hatukuwan llaktapi kawsankapak llukshin. Chay hatukuwan kawsashpami chaypi chayra yachakuy kallarin imashata pampata rurana, imashata pampa mikuykunata yanuna, imashata tukuylla mashti ñukanchik allpa mamawan rimarinakunata yachakuy kallarin. Shinallata ñukanchik kichwa shimitapash yachakun. Pueblo, ciudadpika ña mishu shimitalla yacharishkarka, nachu? Chay hawamanta kan películaka. Shinapash kay ruraykunata paktachinkapaka, mashna killakunapita paktarishka kanka, mashi? Kayka hatun llamkay kan, nachu, mashi? Ari, hatunpacha, hatun rikuchi kan. Mishu shimipika largometraje o película ninchik, nachu? Na killalla kanchu, sino watakuna kan. Ña 7 watatami shamunakunchik tukuchishpa. Kay watawanka ashtawanka ña 8pash tukukupan. 8 watapimi chayra rikuchinkapa llukchinakupanchik. Kay wata kallarirka karu llaktakunapi rikuchirishpa, shuk festivalkunapi, internacionalkunapi. Ashtawankarin ñukanchik mamakunapa rimaymanta paykunapa rikunakunkachari, paykuna ñanyachikukpichari alli rishka kan, karu llaktakunapi reconocimientota charishka. Kunan chayra por primera vez Otavalopi rikuchikrinchik, primera y única vez. Ari, sumakpacha kan. Shinapash kay ruraykunapika pikunallata ña como actores ninchikmanllari, paykunaka participaciónta charishpa kanakun? Ima llaktamanta mashikuna, shuk ña kay actor ña yachakushkakuna imanchu kanakun kaypika, mashi? Kay rikuchika tukuylla ñukanchik llaktapi layallata, minka laya rurashka kan. Ñukanchik kallaripika ñukanchik ayllu, ñuka ayllu ukumantakunallata, chaymantaka ñukapa ña kimiria llakta ukupi, shuk llaktamantakunapash riksikuna, asha asha riksikuna kimirishpa shamushka kapan. Paykunaka na cineta yachakushka kashpapash, tukuy shunku, tukuy yuyay, munayta charin, munayta churashka kapan, y shina asha asha rurashka kapan. Actorkunapash na paykunaka chaypa yachakushkakuna. Actor principalka ñuka sobrinollata kapan, shuk shinallata chaypi hatuku llukshin, chaypish ñukapa pani kapan. Shinashpa cámara washapikunaka, wakinkunaka ari profesionalkuna, shinapash kay llaktamantakunallata, wakinkunaka Quitomanta, ashakuta interculturalpash kan chaypi, nachu? Shinapash tukuyllamantaka ashtawan ashtawan runakuna kanchik rurashkakuna, kay películapi runakuna. Shinallata películapash kichwapi kapan, ashanakullami mishu shimipi llukshin kallarikupilla, chaymantaka ña mishu shimi, ay, kichwa shimipi, kichwa shimi kashkapi rikurin. Shina kapan. Ari, shinaka mashikuna, convidashpa kanakunchik kay sumak rikuykunata rikunakunkapa, nachu? Kay película Puka Urpi ninchik, nachu? Kaytami ña Otavalo kitipi rikushpa kanakurinka. Shinapash kaykunata paktachinkapaka maymanta mutsurin, nachu? Ashtawan kallaripika kullki maymanta mutsurin. Shinapash kay ruraykunapika pikunapash o mayjan ukukunapash ima makita kushkachu kan, mashi, paktachinkapa kaytaka? Kallarinakushpa ñukanchik concurso fondos públicos nishkapi participarkanchik, misharkanchik anchalla kullkikutalla, 8000 dólaresta shuk cortometrajeta rurankapa, cortometraje de 15 minutos. Shinapash chay kullkika narapash grabay kallarikllapita tukurirka, chayra imasha ruranata maskanakupillata tukurirka. Chayka nara rurashpallata sakirirkanchik. Chay kipami maymanta imashalaya rurana kanchik nishpaka, ña ñukallata, ñuka ayllukunawan y mayjan munakkunawan shina makipurarishpa, yanapankapa munakkunawan kullki illakpipash ruray kallarishpa, kunanka de 70 minutos kan. 15 minutos rurankapa yuyaymanta kunanka 70 minutos largometraje tukurka. Chay kipa ña kuti kayna 2023pi misharkanchik shuk fondota, shinallata postproducciónpa de fondos concursables kay estadomantallata para postproducción. Y chaywan ña rurashkanchik takikunata, siraykunata, animacionkunatapash charin, tukuy ashtawan sakirishka kan. Chaywan tukuchishpa shamunajunchik. Chaymantaka kay ukupi Otavalopika na tiyashkachu nima yanapay. Maskaytaka maskarkani, punkukunata waktachirkani, municipio ukukunapipash na nima na tiyaparkachu. Shinapash ñukanchik tukuylla mashikunawanllata, ñukanchik ayllukuna munaywan rurarishka kapan minkaywan. Ari, shinami kan, nachu? Wakinpika ñukanchik kawsaykunamanta ashtawankarin kay ruraykunata paktachinkapak ashata shinchi kan, nachu? Na pipash punkuta pankalla paskashpapash imatapash yanapankapa yuyayta charinlla, kallarinajukpikarin ashtawan, nachu? Ña ashaguta katishkakpi riksishpa ña kutin ña ashata wakinpika yanapankapapash munaykuna tiyan. Shinapash ñukanchik runakunaka maypi kashpapash maymanta makipura makita kurikkuna kanchik, nachu, imata ruraykunapipash. Shinaka convidashpa kanajunchik kunan puncha nirkanchik, nachu, mashi? Kunan chishi puncha imashata kagrijun pachakunapi rikushpaka kay videota ña rikunkapaka? Kunan 7 de la noche, Otavalo Cocha Escena nishkapi, kaymi kan calle Sucre y Estados Unidos, Hospital San Luis kimiriagupipacha shuk wasigu tiyan, chay ukupi kagripanchik, 7 de la noche tuta rikuchigripanchik kay peliculata. Shamupaychik, shamupaychik, kunanllami rikuchinajupanchik, kaypi afiche rikurinchi imacha. Ari, Puka Urpi, ari, rikurijun. Ya, shinaka kay ima yaykunkapaka imashata kagrijun? Shuk costota maymanta charinka, nachu? Imasha ninajunchik, kayta rurankapaka maymanta mutsurishka kan pachakuna, kullki, yanapakkuna. Shinapash kaypika mashnata kagrijun, mashi, entrada imashata kagrijun? Ari, kay función, imasha nipani, kayllami kajupan, función especial nishka kapan, imashpa ña película shuk llakta, karu llaktakunapi rikuy tukushpa shamujushka, shinapash kay llakta ukupika nara rikuchishkanchik. Y shinallata tukuylla peliculapa yanapashkakuna kay Otavalo llaktamanta kapan, paykuna nara rikun, paykunaman rikuchina yuyaywanmi kayta ruranajushkanchik. Paykunaka na imatapash kullkitaka na kushpa yaykupanka, paykunaka ñukanchikpa convidashkakuna kapan. Chayka shinapash paykuna yaykushka jipami wakin tiyarinakuna puchunajupan, nachu? Chay puchujukunami mayjan munakkunaka ña yaykupaychiklla nishkanchik 3 dolarguta kushpa, 3 dolarguwanka yaykuy ushapankichik. Chaymi aforo limitado nishka kapan, na tukuylla sala kapan, uchillagulla kapan, chayka wakin asientokunalla. Mayjan munakka 3 dolarguta kushpa yaykuna kapankichik. Peliculata yanapashkakunaka na nima kullkiguta na kushpami yaykuna kapan. Ari, shinaka mashikuna, convidarishka kapankichik kunan 7 de la noche, nachu? Kay hospital, Otavalo hospital kimikllagupi, nachu? UNE karian, ari, chay kimikllagupimi kan, ama ashtawan chinkanajunkapa, nachu? Shinaka chaypi tuparishpa kanajurinka, kay sumak kay ñawpa rimay película kanka, nachu? Puka Urpi ninajunchik, ña ñukanchik taytakuna, mamakuna, jatukukuna riksichishka kay ñawpa rimaykunata kunanka ña rikugrinchik, ña ima shinata kashka ashtawan yachajushpa katinkapa. Shina kan. Shinaka mashi Segundo Fueres, payka kanmi, nipanchik, kay Yambiro llaktamanta runa mashimi kan. Para ir finalizando un poco, para los mashis de habla hispana también, demos a conocer el trabajo que ustedes vienen realizando como cineasta. Desde algún tiempo ya viene en este camino de realizar, pues, videos especiales. Hablemos un poquito su experiencia, pues, cómo nace estas ganas de realizar estos videos, para la gente que nos está escuchando. Sí, en español. Sí, yo decía que tuve mi primera conexión en mi infancia. Nosotros no teníamos electricidad y por ende yo en mi niñez no tenía conexión con la televisión. Y por primera vez en la escuela me indican una televisión y ahí me muestran además una película animada. Y desde mi imaginación inocente de niño, pensaba que se podía ingresar en esa caja, la televisión. Y siempre pasaba imaginándome cómo puedo meterme. Y en los cuadernos, en las esquinas, uno dibuja, ¿no? Y empezaba a hacer movimientos, animación. Yo hago animación de manera autodidacta. Ahora, pues, esta película también tiene extractos de animación. Entonces, desde ahí nace. Desde ahí he estado como preguntándome, haciendo cosas, y cuando tuve 17 años, en el colegio, hice una primera película totalmente empírica, sin conocimiento sobre el proceso de hacer cine. Era una película de terror llamado Chificha, El regreso de la Chificha, y de hecho vine también a la entrevista a este mismo lugar hace no sé cuántos años, en 2007 creo que era. Hace mucho tiempo. Desde ahí he estado trabajando, realizando varios cortometrajes, tanto de ficción, tanto de documentales también, para fortalecer e inmortalizar las sabidurías de las comunidades, de nuestras abuelas, que es muy importante. Y ahora, pues, estamos realizando ya películas más largas y pensado también a un público internacional, no solo para nuestro público kichwa, digamos, sino, pues, para público internacional. Y, pues, la película viene recorriendo en algunos festivales internacionales y nacionales también, y en su mayoría ha tenido algunos reconocimientos, y eso nos alegra mucho. Sabemos que lo que hacemos nosotros, como en el paro nos han tachado terroristas, no somos terroristas, nosotros tenemos capacidades increíbles en cualquier rama y demostramos al mundo que nosotros hacemos mil cosas y que son capaces de competir ante cualquier otra película de otros países también. Y en Barcelona estuvimos y ganó esta película como mejor película de jurado y también otro premio de mejor película del público. Recién aquí en el Festival de Ecuador, Kunturñawi, también obtuvo como mejor largometraje de ficción. Entonces, sí es una película que ha logrado conectar y estamos como muy felices por eso, que no sea solo encasillado como una película indígena, sino que es cine, simplemente cine, y puede ver cualquier gente, cualquier espectador de cualquier Acoplarse a cualquier sociedad. Eso. Correcto, entonces, durante toda esta experiencia que usted ha tenido, pues ahora ya como decíamos, ya tenemos el largometraje, lo que es Puka Urpi. Algo comentaba usted de lo que es el ñawpa rimay, lo que decimos, cuentos que nos han contado nuestras abuelitas en base a la cosmovisión andina, y ahora lo han plasmado en esta película. Esto se va a realizarse ya, pues, la presentación oficial en Otavalo. ¿En qué parte nos comentaba, mashi? ¿A qué hora es? Sí, hoy en la noche, a las 7 de la noche, en la calle Sucre y Estados Unidos, en el Centro de Arte, creo que se llama, Cocha Escena, es al ladito del Hospital San Luis de Otavalo, frente al Parque Rumiñahui, en Otavalo. Es la única función de estreno para la gente que ha aportado a la película, y también otra gente que quiera ver la película pueden ingresar solamente aportando 3 dolaritos, que no es muy caro. Y ese dinero también es pensado justamente para la gente de los compañeros detenidos del paro y los heridos y todo eso también. Así que, por favor, si quieren, pues ahí está en las redes oficiales de Puka Urpi, tanto Facebook, Instagram, y pueden comunicarse para reservar las entradas. Hay una publicidad que está en la página y hay un número para reservar las entradas. No duden, así que eso, la película está inspirada en una historia oral de acá, de Otavalo, sobre el pájaro rojo, y cuenta la historia de una niña de 5 años que estuvo viviendo en la ciudad con su mamá, en la ciudad. Muere su mamá y tiene que trasladarse a vivir con su abuela en las montañas, en el campo. Y ahí reaprende como la vida, la cosmogonía del campo, cómo conectarse con la naturaleza, y también se encuentra con una casa abandonada en donde es una dimensión que conecta con los espíritus de su mamá que aún le siguen cuidando. Correcto, así es que, pues, hemos estado en contexto todo lo que se va a visualizar en la película que ustedes tienen ya listo para esta noche. Así es que la invitación para cada uno de nuestros mashis, hoy nos encontramos a las 7 de la noche, pues, en Otavalo, junto al hospital. Ahí se encuentra lo que es, pues, ya el lugar donde van a estar la gente, pues, compartiendo este importante película, se podría decir, porque de oídos habíamos escuchado, ¿no? De que nos contaban, pero hoy día vamos a tener esa oportunidad de poder visualizar también mediante una película y aprender un poco más de nuestra cosmovisión andina. Así es que, mashis, en la parte final, mashi Segundo, yupaychanchik shamushkamanta. Shinaka ña kutin kikinkunapa llamkaykunata ashtawan yalli rikunkapakka ñukanchik kay ñawi kamukunapi tiyarinchikchu, imashinatak kanka? Ashakuta rikuchishun. Para la gente que nos está escuchando, para que les sigan también otros trabajos que ustedes están realizando, pues, ¿a través de qué medios podemos estar pendientes del trabajo que realizan ustedes? Sí, de la película, como les dije, Facebook, Instagram, Puka Urpi, tal cual, encuentra. Y nosotros somos un colectivo que se llama Run Animation, Run Animation, y nos pueden encontrar en YouTube. Ahí están todos los videos documentales sobre comidas tradicionales, sobre plantas medicinales, sobre igual cortos de ficción, varios videos cortitos de 3 minutos que son de terror y de ficción, ¿no? Y ahí lo pueden encontrar en YouTube, ponen Run Animation, Run Animation, y lo pueden encontrar ahí, pueden suscribir y seguirnos. Todos los proyectos que estamos realizando van a encontrar ahí. Tanto nosotros somos un colectivo que no solo hacemos cine, también hacemos un poco de literatura, también estamos moviéndonos dentro de las artes plásticas, instalaciones también. Así que, pues, ahí nos pueden seguir. Listo, mashis, yupaychanchik shinaka shamushkamanta, ña kutin shuk puncha rimarishpa kanakurinka. Gracias, mashi, por venir y compartir, pues, su trabajo que viene realizando para que la gente tenga conocimiento y sean partícipes también de esos proyectos que viene realizando, mashi. Listo, muchas gracias por el espacio a todos los espectadores y Radio Ilumán. Gracias. Ari mashikuna, shinami kay pachakunapi rimarishpa kanakushkanchik.